Hermano, bat xa jun abil, mal xa jun abil. Aleluya, gloria a Jesús. Gloria a Dios. Kolaval, Kajval. Bat xa ti jun abile, Kajval. Sk'uxul avo'nton lek oyunkutik, Kajval. Mal xa jun abil. Aleluya. Koli yalbotik chul Cristo ti bacha ti junabile. Kolos ti yalbotik Cristo ti la xchinotik xatale. Kolabar bunkutik Cristo ti bo'ot laj elunkute. Ta skuxulabonton kajval ti chmal xa ti junabile. Kajval, kolaval, bat xa ti jun abile. La achi'inunkutik tal, Kajval, jujun k'ak'al. Skotol k'ak'al, skotol ora chi'inunkutik ta xanobal. Kolaval chakutkutik, Kajval Jesús. Aleluya. Koliyal ti Kajvaltike, hermanotak. Ja' no'ox ta sk'uxul yo'nton la smalk'inotik tal li jun abil. Laj to yak'botik ti perdone. Aleluya. Koltankutik xame Cristo. Popun xame li kontonkutik. Pasbunkutik xame perdón. Yu'un skotol lik mulkutike. Kolabar bunkutik Cristo ti bo'ot laj elunkute. Ta skuxulabonton kajval ti chmal xa ti junabile. Koliyal ti Kajvaltike, kermanotak, ja' yin k'ak'al xbat ti jabile. Junuk avo'ntonik. Ak'bek me yipal sa'el ti Kajvaltike. Ja' yin k'ak'al spas terminar, culminar este año 2021. Deseo paz y bendición en cada uno de ustedes. Aleluya. Bendiciones. Gloria a Jesús.